Frére, frère. Ès' frére va ariver. Son frère va arriver. Frès, dépenser. I va s' mète à sès frès. Il va dépenser. Auje, aise. I boute à s'n-auje. Il travaille à son aise. Aujîye, facile. Ç' n'èst nén aujîye dèl continter. Ce n'est pas facile de la contenter. Aujîmint, facilement. I djoue aujîmint. Il joue facilement. Ourdure, ordure. Èl satch à ourdures èst rimpli. Le sac à ordures est rempli. Ourfèlin, orphelin. L'èfant èst ourfèlin. L'enfant est orphelin. Finot, adroit. Il èst finot en afêres. Il est adroit en affaires. No, notre. No drapia èst bia. Notre drapeau est beau. Nos, nos. Nos fènièsses sont drouvûes. Nos fenêtres sont ouvertes.